ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓟꓳ꓾ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓵꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓴ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓔꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓶ ꓓꓴ ꓜꓳꓽˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳꓼ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓣꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓜꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓵꓽ ꓬꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓦꓵꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓒ-ꓣꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓶꓹ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓚꓰꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓰ ꓠꓻ ꓟꓵ ꓟꓵ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ꓾ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓵ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓵ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓢꓴ ꓟꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓽ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲꓳ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓥ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ 40 ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓴ ꓪ ꓡꓰꓳ꓾ ꓙꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓡꓰꓳ꓾ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ 40 ꓘꓳꓼ ꓢꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓴꓸ ꓒ ꓒꓬꓱ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓘꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓬꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓬꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓠ꓾ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓰꓽ ꓗꓷꓳ ꓣꓳ꓿ ꓢꓰꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓔꓵꓸ ꓗꓷꓳ꓾ ꓘꓴꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓔꓵꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓕꓳꓼ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓕꓳꓼ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓗꓴꓸˍ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰꓳ꓾ ꓚꓬꓴ ꓪ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓞꓲ ꓕꓳꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓳꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓚꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓚꓵꓽ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓗꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓙꓰꓳ꓾ ꓡꓳꓸ ꓙꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓙꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓶ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ꓾ ꓟꓳ-ꓫꓲꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓡ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓔꓵꓸ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓜꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ꓿ ꓒ-ꓣꓳ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓶꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓷꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓶꓻ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓕꓶꓻ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ꓿ 40 ꓘꓳꓼ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓦꓵꓻ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 40 ꓘꓳꓼ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓳ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰꓳ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓗꓹ ꓬꓰꓳ꓿ 40 ꓘꓳꓼ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲꓳ ꓟꓳ-ꓫꓲꓳ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓪ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓠꓬ 80 ꓘꓳꓼ ꓙꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓯ 40 ꓘꓳꓼ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 80 ꓘꓳꓼ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓟꓶ 80 ꓘꓳꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ꓿ 80 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓢꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒ-ꓣꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ 80 ꓘꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ꓿ 40 ꓘꓳꓼ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓓꓻˍ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓴꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓳ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪꓴꓻ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓡ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢ-ꓔꓳ ꓢꓸ ꓒꓯꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ 80 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ 80 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓳꓸˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ 40 ꓘꓳꓼ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓵꓽ ꓥꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ 40 ꓘꓳꓼ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓐ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓥꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓶꓻ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓘꓳꓼ ꓙꓳˍ 120 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ 120 ꓘꓳꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓢꓲꓼ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓰ ꓣꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓰ ꓣꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ꓿ 120 ꓘꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓒ ꓐꓲꓸ ꓙꓳˍ꓾ ꓟꓬ ꓢꓲꓼ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓒ ꓐꓲꓸ ꓙꓳˍ꓾ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓒ ꓐꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓣꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓲ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ-ꓔꓳ ꓢꓸ ꓒꓯꓼ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳˍ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓢꓯꓹ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙ ꓢꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓜꓽ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓚꓴꓲ ꓓꓰꓳ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓢꓯꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓚꓴꓲ ꓓꓰ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓳꓹ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓞꓹ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓔꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓢꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓝꓲ